Ya'ami ni'omasi'ö Yesu Keriso, u'owai ami ma'afefu ba döi Zo'aya ita Yesu. Shalom! Falukha ita zui ba gangerönua basöbasö dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, da talau mangandrö. Nisuno nifolakhömi döimö Lowalangima Yesu Keriso, ba ma'andrö saohagölö wa'omasi ba fa'ahakhö dödöu si no falukha ndra'aga. Ötehegö khöma ginötö ba zi lö arara, edöna ndra'aga ba wombaso ba wo'angerönusi taroma limö. Hiza So'aya, be khöma wa'abölö ba fa'atuatua ba zi otarai Gehehamö andrö ni'amoni'ö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu, taroma li Lowalangi angerönuada, da tabaso ia ba zura Roma faza 9 ngawua si 6 irugi zi 18. Ba sia'a ni'angerönusida, da tabaso ia ba ngawua si 6, imane khöda taroma li Lowalangi. Ba tenga fa'uŵa'ö, no awu'a daroma li Lowalangi. Ba daroma li Lowalangi nibasoda andre, so zi tobali angerönua manoro dödö Faulo. Si föföna ira ama ina ba talifusö. Faduhu dödö Faulo, Gizera'eli andrö ba no soi nituyu Lowalangi. Si dua, barö haga Keriso, faduhu dödönia, me latimbagö Keriso andrö ba si tetibo Gizera'eli andrö, tenga sa'ae soi nituyu ira. Ira ama ina ba talifusö, me no si manö, hadia tewu'a li Lowalangi ba khö Gizera'eli andrö? I'obini Faulo hadia wanema li, ba hadia fa'aboto ba dödö ba gamaudu da'ö. Ba waöwaö Gaberahamo ba Yakobo, tenga ono sia'a zanema ondröita, ono bö'ö. Tetuyu ba te'osia'aigö ba wanema ondröita andrö, tenga dali so gamakhaita fa'atalifusö, ba no dali zomasi Lowalangi. Lowalangi Ama sa zanuyu Keriso tobali sangefa'ö. Ba lö tobali sangefa'ö Keriso andrö ba zi lö manema'ö Ya'ia. Aboto ba dödöda ira ama ina ba talifusö, tenga börö wa no tewu'a li Lowalangi ba ndraono Gizera'eli. Ba hiza, ndraono Gizera'eli andrö moguna monoro tödö ira ba wame'e wanema li hana lö khöra wanema'ö Keriso andrö. No aro dödöra ba wetaro nituyu Lowalangi ira, irege la'osilö mangilagö we'aso Keriso andrö irugi ma'ökhö andre. Irege tebalunö hörö dödöra wangi'ila wangorifi si oroi Yesu Keriso. Lö sa tewu'a li Lowalangi andrö. Me no samati khö Keriso ita, ya lö mo'aetufa ita ba wo'angerönusi taroma li Lowalangi andrö. Ta'andrö wa'abölö Geheha, sangatungatua'ö ya'ita, ba samarou tödöda wamalua ba lala wa'aurida, ena'ö ta'ila ba anehe ita Yesu Keriso andrö. Yaduhu, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö, Tua Yesu, ba hiza no öna-öna wa'abölö ba fa'atuatuama, ba ma'andrö ba wa'abölö Geheha andrö ni'amoni'ö, ya da'ö zanolo ba sangorifi ndra'aga, ba wamalua ya'ia ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, böi olifu ita like, subscribe, ba tabagisi khöda talifusöda tanö bö'ö. Samuza tö, ufuli owai ita ma'afefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom.